Izem d tmeṭṭut. Yiwwas ad tekker tmeṭṭut, tamrart taqabact teddem. Taɣ abrid-is truḥ, teɛna ɣer teẓgi ad d-tezdem. Seg wakken i tt-yenɣa lḥif, deg yesɣaren la tzeddem. Tettruẓ tettarra di rrif, i wasmi ara ten-id-teddem. Ur as-tt-icudden yall-itt. Tuɣal ɣer lqaɛa teqqim. I lweɛd uḥebber terr-itt, teṭṭef lḥenk-is tettxemmim. Ad tt-id-yaf yizem yin-as, yenna: "Yemma tamɣart." Dɣa tɛeddi teḥku-yas-d amek tečča tamrart. Tɛawed-as-d ihi kullec, tawi-yas-d sya u sya. Ɣef wuccen d teylut-nni akked ttaṛ i as-terra. Icudd-as tazdemt yizem, ɣef zagur-is yerr-itt. Yenna-as i tmeṭṭut-ik, as deffir-s yesrekb-itt. Tasmi ara taweḍ s axxam, ar d-tessekcem tazdemt-is. Dayeg izem gar ccqayeq, ar d-yefk tameẓẓuɣt-is. Di tezdemt ɣinna at wexxam, mačči d ayen d-ttɛebbi. Dɣa steqsin-tt ad ẓren amek armi i tt-id-wwin. Tales-asen-d akken tella taluft nettat d yizem, seg wasmi i tt-id-yufa armi d asmi i tt-id-yeddem. Dɣa d-neṭqen inin-as: "D acu ara tiniḍ deg-s?" "D argaz lɛali," tin-as, "meɛni tfuḥ nnefs-ines." Akken ara s-isel yizem, dɣa inneḥcam iruḥ. Abrid ur t-iɛqel ara, yawi ul-is d amejruḥ. Iɛeddi wayen iɛeddan, tebren alla ɣer teẓgi. Yaf-itt-id yizem diɣen. Yenna-as: "Ah, d kemmini! S tqabact wet s anyir." Tenna-as: "Ur zmireɣ ara. Si tama-k yezwar lxir, ad k-teččeɣ ur ilaq ara." Yenna-as: "Aha, neɣ ččeɣ-kem." Ad teṭṭef imiren tewt-it. Yenna-as: "Ccah, uklaleɣ, azzlet ay idammen iqit." Ad kken acu ara kken. Yaf-itt diɣen di teẓgi, la tzeddem deg yesɣaren. Yenna-as: "Ani-yi-d ihi." Tuɣal ar as-tettani armi d-temlal d ccama. Tiyita-s tga-s-nni, gar wallen i as-tt-id-tezga. Tin-as: "Ih, lḥemdullah. Aql-ak-id a mmi teḥliḍ. Amzun ur tejriḥeḍ ara, ad s-tiniḍ kra ur tesɛiḍ." Yenna-as: "A yemma ur ttagad. Lǧerḥ iqqaz iḥellu, awal nniḍen i lmendad, yir awal iqqaz irennu." Sin ad yemmeɣ fell-as. Yečč-itt, izwir deg yiles-is. Win i as-d-iwwin lada-s, i as-yeffɣen afus-is.